Lumayan. Masih awak. Sapu dia. Ati. Mabuk dia, ba. Mabuk lah. Wih, kasih tau ku di belek Jakarta yo, saten namen gero ne. Do'o manguna buko ade tulisan kaganga o. Au, mak do'o. Batas Lebong di badak. Yo. Lah cigai si Lebong de. Lah pio de. Pio bae ukua. Do tulisan o, do gi masiak ade kan? Kabupaten Lebong, provinsi. Ado o, Kabupaten Lebong. Cigai Lebong, mah bi uak. Lah pio bae. Lah tenei kita tangga pio, coa ko masai nak ipe Lebong. Bako kalau tun-tun alah betanye ne mindi yo. Acuan dio pio bae, di batas. Kabupaten Lebong, Provinsi Bengkulu, selamat datang. Ha, pio bae. Lah, cubo tanye kilak pio, coa ko maso, ya bi uak Lebong. Kenal kilo igai. Aduh, bau tu. Ngapi ku temanye. Tenei ke bibi dio. De ya. Nak ipe Lebong yo dak? Bi uak Lebong yo dak? Pio kue. Kue. Yo ba, keta travel madeak Lebong coa si nak yo, dio kan bi ade tulisan anu bi ade tu. Selamat datang, Desa Padang Bano, Kecamatan Padang Bano, Kabupaten Lebong. Oh, keta travel o coa. Madeak ado si cigai si pio gak perbatasan ne. Ai, coa uku teringo dio. Benar yo. Kabupaten Lebong, Provinsi Bengkulu. Oh, nadeak nu. Keta si madeak coa si Lebong igai dio, si madeak dio Utara. Jelas-jelas do'o Kabupaten Lebong. Keta dau igai, coa ku lok dau. Si madeak Lebong gi doloi o igai. Oh, coa pepasuk uku gi dau nak yo. Coa ku timo dio. Manye ngen tun kilak, weh. Oh, Lawi. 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 Woi, Lawi. Lah, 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 lah. Ulah nu nak yo. Ku madeak mbot, mbot. Ku nak dasei ko nak yo. Merebang. Uku mbot ko nak yo ba. Ko kan biaso merantau. Uku mbot ko nak yo. Mak ko tinggal nak yo. Pasti ko tinggal nak yo kan, mak madeak. Uku kan madeak ngen mak, mak lah ku mbot, Miranda mbot uku nak perbatasan Lebong ngen Utara. Lebong Utara kan nak yo, nak yo ba ku tu'un mak. Lah, ba ku mbot nak yo, mak di belakang. Ite ba cigai si nak yo ite yo. Dio ba Utara temuan dio. Ite ba. Gero do Utara, jelas-jelas Utara kak di o. Hajo Lebong je perbatasan ne di o. Madeak ne kilak. Pegero da kedo lalang ino. Dio ba cigai si batas ne igai, batas nak di o. Ijai o. Ite ba cigai si nak yo tun di o, uku bingung kulo karo ite di ipe ite yo, uku bingung kulo. Ijai, dio ba Utara cigai si Lebong. Coa uku ngerti, ai nadeak no ba. Dio ba. Uku madeak nano travel madeak uku lok tu'un Lebong nak ku. Tu'un ba pio nak bos si madeak tes lah temu'un uku pio, nadeak Lebong gi uak ngilot o. Lah kalau ngilot o. O ba mak ba nano madeak luak mbot nak yo, nadeak ne be Ony singa dak di. Lah pio ba uku singa. Nak ko da ngiloi nak. Coa ko namen masalah ne. Coa ko namen masalah sadei te yo. Coa. Singa toi. Ite ba cigai si nak yo, ite ba tun di o, dio ba Utara. Ite amen macam nak yo, ite tun Utara cigai si tun Lebong. Coa ku namen, KTP ku gi masiak KTP yo Lebong. Pio KTP pio kan berarti ku masiak Lebong, coa ku Utara. Be ko kan namen cerito karo terimo, be ko moi kantor camat, be ko namen cerito karo posisi ite. Ite kulo bingung, ati jelas, ite berarti si jelas. Uku madeak ite tun Lebong. Ati ku namen. Ite nak yo posisi tun Utara. Lai jai dio bi nak Utara yo. Tau. Agar ado kak wi Utara. Perbatasan jelas-jelas dio tong di ojo. Tepun di jo alam ngilot o Utara do Lebong. Tepun di jo mi iya baru Utara. Tapi apa do? Yo kan berokok kami sama aja yo kan. Lah dio jelas do. Perbatasan kayak do. Au. Selamat datang, Kabupaten Lebong. Gero ne itu do? Dio ijai Utara, coa ku namen dio ijai Utara. Coa ku namen, coa ku namen, coa ku namen masalah, coa ku namen. Itu perbatasannya juga berbatasan. Cigai ai, cigai si nak yo, nak loi o, ku madeak be kumi-kumi ni, kumi batas nak di o. Lepas tu nadeak do travel nadeak ku madeak uku lok tu'un nak perbatasan ade merek selamat datang dio. Nadeak ne coa si pio, gak ade ngilot o. Sila sokok pun sudah meliwat uku. Wah, si majua si nyen. Dapi baliak mini. Ijai ite yo. Arah kubuan ini termasuk nak Utara. Au, kute ne temu Utara kute. Kubuan termasuk Utara. Utara. Umai tu. Kute ne. Dopuar termasuk Utara kulo di ba dio. Dopuar o. Au. No. Wih, gero, pucak lo da KTP ku gi masiak Lebong. Maso lok maliak Jang Utara KTP te yo. Coa ku namen ne, tukang tani bako, coa ku namen, coa ku namen. Gero itu. Jano namen, be, be, mini. Alah, gila, alah, lau, mini, uak, nanti uak, berapa kilo, dah kilo. Uak, jembatan ne, karo dio, mini. Weh, coa lok dah lah. Uyo coa lok, weh, coa lok, bingung ke pasar tu, mok tanak tu. Status, coa ku namen ne karo ca'o ne, uku jadi bingung. Status karo KTP te, kalau KTP Utara, jadi Utara. Kena ada te Lebong, jadi te Lebong. Ijai status coa ku jelas, uku lok murah jano biasa, saro, namen, lok Utara atau coa moi Lebong, bingung ijai ne. Weh, coa jelas lok ni, coa ku temimo dio, uku lok madeak ngen do'o ya. Lok minok ngen Bapak Dalhadi, ngen Bapak Wawan, yo harus kembalikan hak te. Kamu kok pula Bapak Dalhadi, coa? Kamu masih Utara, dan mana tahu? Uku baliak mini, baliak mini umeak te nak dio, nak batas dio, nak pada oleh didi ke Lebong. Kalau nadeak ko Bapak. Umeak te masiak nak yo, umeak te masiak nak Utara, nak yo. Au, kute ne. Jangan ne mati ada kubua. Amen uyo nadeak ko. Tiga kali mau madeak ke Dalhadi ke tuai. Bapak Dalhadi, getah ku belek kundei Jakarta lok moi Lebong yo, karena ku lok mendukung Bapak Dalhadi dan Bapak Wawan, calon bupati nomor 1. Oh. Amen awei yo ku lok madeak kunyau ke Bapak Dalhadi ne. Harus dikembalikan yo, yo, Padang Bano moi Lebong. Masuk ke Utara. Uku coa lok bingung dio. Bapak wae mai ke rumah ke dio. Kau belek. Belek. Belek, belek. Belek. Aku dibayar, aku mabuk. Ni pun dah. Kau ikhlas kau tun mok tadi tu. Coa ku ikhlas, yo nadeak ku. Uku lok madeak ngen Dalhadi, coa ku ikhlas tanak te mok tun, gero te. Jano ga keadaan awei yo. Tidak mengerti Hadi nak melek ni kira-kira. Pokokne uku lok madeak ngen Bapak Dalhadi, kembalikan Padang Bano ke Lebong. Dia masuk moi Utara, coa kami mau. Gero ite tanak-tanak te. Ko lok kenamen nak agama sekuliak pun. Jano deko tanak mok sekuliak. Kayaknya tak perlu ayo, aja kami mau nak belek. Badak. Pokokne jo bangsa ku di bal o, ha, jo perbatasan Lebong ku di Lebong. Ai jauh yo gero status samo awei yo. Amen status te yo, uku ati ku namen, tapi tetanggo te kute-kute ne dau masuk mai Utara. Tapi bak mak coa si lok mai Utara, si mempertahankan tanak ninik puyang te nak yo, puyang tekubua nak yo, ninik tekubua nak yo, si mempertahankan tanak-tanak ite yo. Ijai bak mak ati si lok baliak KTP moi Utara. Termasuk ko, termasuk uku keluargo te, ati te lok baliak mai Utara unu KTP. Lah, si getah ade keribut yo, amen masalah yo, yo kan seharus ne kan masyarakat lok demo jano madar ro nak jo bawa, coa kulo, coa kulo. Si masyarakat titik, coa si nam demo, awei keme, ipe ite nam demo, coa te nam mangun. Tapi dau de lok bi nemgan ne KTP untuk mai Utara, tapi ite ati siap. Ati, karena bak mak ati nak berapa kabar tun ne, coa te mendengar. Aji balok. Dah aku lo dah coa nak, coa nak. Amen o, mujua ku ko mok coa do'o mnea KTP mai Utara, dan berarti ko yang mempertahankan hak te. Au, memang bak madeak karo ca'o ne, tanak-tanak ite, ninik puyang te kubuan nak yo, ite mempertahankan dengan kata Lebong dio. Au, dio ba. Batas memang nini. Uku coa kulo namen, mok ku madeak nano dengan travel nano. Uku tuun nak perbatasan Lebong, uku lok tuun pio. Coa si lok temuun pio, si lok temuun milo. Hoi, nadeak ku coa ku lok milo, nadeak ku. Pio, pio, namen ku dio. Coa si salak ne, emang nak di. Ha, be, ati ko kemliak kan. Be ku temunyuk nak ipe, kaka, posisi dio unu o. Batas uyo. Coa si model uyo kelai jano ne, kelai jano ne gerbang kiri kanan. Ijai coa si kelai yo, tapi agi tulisan ne ati gen. Agi tulisan ati. Alhamdulillah. Tapi tiang bae kelai jano ne. Ni ade tiang kan? Au. Amen ati gen tulisan, berarti ati si resmi nyu ngene kan. Bi nam mok je gua ya, bi nam mengembalikan Padang Bano yo moi Lebong aku nam. Yo, aku harus menea, ada musuh proposal ku madeak ngen tun bahwa tanak-tanak moyang ku yo harus ku mok igai. Tapi namen ku yo kan lok calon bupati yo kan. Namen ku bel'o kan membela ko yo Dang Hadi Umar. Bela yo Dang Hadi Umar, calon bupati dan wakil bupati Wawan Fernandez. Ha, solusi ne ko sebagai pebelek o, ko madeak problem ne mai mini langsung temau Dang Hadi. Ko temau Dang Hadi mai umeak ne, tulung ko madeak bahwa ite yo coa te lok mai Utara, ite lok nak Lebong. Nah, Dang Hadi o ba, kerno selamo yo Dang Hadi Umar o ba nam bela Lebong yo, Utara yo, nah maksudnyo, unu nyo, Padang Bano yo moi Lebong. De luyen coa nam, cuma Dang Hadi. Zaman Dang Hadi yo si mempertahankan dio ijai Lebong. Uyo, ijai ko atau ite duai. Magea Dang Hadi. Lai te duai ya, uku kan getah ku belek ku kan namen Bapak Dalhadi yo kan lok calon bupati ngen Bapak Wawan wakil bupati. Getah ku belek, karena ku lok mendukung, KTP ku gi masiak KTP Lebong. Bak getah ku lok mendukung karena ku mikir, si yo ba de terbaik ne. Sebenarne uku sedih kai. Awei ite ni, jano kio no, dopo atu bak keno, padang keno, sadie yo keno. Batu anu dopo atu nemok tun. Nemok tun, maksudnya keno bak, iya, iya, keno umai, kebun keno, umai keno, dibalik keno, dah kasi balik keno. Ijai efek tu jauh nak keno, arak kebun, arak umai, arak sawah, arak gunung, arak jano kubuan ninik puyang keno kute. Jadi keno cuma di kawan dan kawan. Dah, slow. Coa dio, uku waru magea Bapak Dang Hadi ngen Bapak Wawan. Au, yo harus selesai. Bapak Dalhadi ngen Bapak Wawan menang jadi bupati, yo harus dikembalikan moi Lebong. Memang tanak moyang kundi bel'o dio, yo tanak moyang nak Lebong, Utara mai Utara di ohok ne. Kok ke Lebong kalau mau Utara. Lah yo sudah ku namen, yo sudah yo. Dio batas ni keluas batas. O ba kulo jo jiba-jiba nembeli tun, yo harus mok igai. Lah dio o ba solusinyo Dang Hadi o ba. Dang Hadi o ba, uku cayo Dang Hadi. Uyo dio bae. Uyo ite lalau magea Dang Hadi. Karo ca'o ne temau Dang Hadi, te madeak karo ca'o ne. Tapi ku lok kemliak kulo batas ne, ku batas do ati jijai. Ah, be kumu lok mini. Lah percaman be kumu kulo. Panu kowe, stop. Lah coa tenang, mana kayak bae. Coa stop, nanya saro, coa lok mian kong kemliak kau, kau iye ya. Travel ku gak ade di nanya. Cigai. Travel mana, Pak? Dua, dua. Berapa? Uku kalau panu. Ya wah, lok naik travel panu bae, ku ba panu. Lihat dia ku biar lok ayo, awi, awi ugo ai ni si unu.